Aˬ, a te leh ma heˆ la ngaˬ na tuˬ lo. Hpaˇ suhˉ ceh ce biˇ kawˆ cawˇ pa htaꞈ pa hkeˉ oˬ. Suhˉ ceh ce biˇ kawˆ cawˇ la ngaˬ e. Hkiˬ cawˇ taˍ leh htawˇ kawˆ cawˇ la na, awˬ tcuhˬ miˇ lo maˇ cawˇ hpehꞈ e. Maˇ g'a shaˍ laˇ lo ngaˬ. Maˇ cawˬ, ngaˬ shaˍ g'a mawˬ shaˍ e. Awˬ pon a piˍ mawˬ shaˍ ve lehˬ dawˇ yaˇ ngaˬ awˬ cawˬ. A kuˬ yeˉ tuꞈ daꞈ tuꞈ daꞈ hpehꞈ ve ngaˬ. Hpawˇ hpehꞈ lo leh pa htaꞈ lehˬ. Ka ka e. Uˬ cuˇ ngaˬ uˬ cuˇ liꞈ, uˬ cuˇ ngaˬ uˬ cuˇ liꞈ, uˬ cuˇ ngaˬ uˬ cuˇ, uˬ teˇ chi hk'a peu-eˬ tehˇ mvuhˇ cuˇ hk'a tawˆ gaˇ g'a. Ka ka e shaˉ tuˬ te la cawˇ e law ce. Taˇ shaˉ e, taˇ shaˉ. Taˇ shaˉ laˇ hkeh taˍ haˉ laˇ. Kiˇ ve ce taˇ shaˉ laˇ keu laˇ. Taˇ taˍ laˇ. Neˬ hpaˇ ca. Oˬ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Minnesota chehˇ sheˍ, mvuhˇ kaˉ yaˇ ve hk'e g'a tuˬ hkanˍ ve maˇ te leh, mvuhˇ leh yaˇ ve mvuhˇ cha yaˇ ve lehˬ, chi hk'e te leh ha pehˍ vaˇ tuˬ caˇ va caˇ sheˍ, caˇ pehˍ sheˍ g'uˇ shehˍ lehˬ, Laˇ maˇ kuˬ hawˉ chehˇ tiˉ mehˍ hpaˇ oˬ. Nyi tawˇ hk'e taˍ maˇ mehˍ. Hpaˇ oˬ, hk'e te kiˇ laˇ law. Kiˇ hpawˇ ve chi kiˇ laˇ. Awˬ shiˍ lo chi kiˇ laˇ, awˬ shiˍ lo maˇ ve. Maˇ hk'e a puˬ shaiˍ te mehˍ ve. Ngaˬ pehˉ ngaˬ heˉ mawˬ taˍ shaˍ yeˬ hpaˇ oˬ, g'a chehˇ a mehˍ hpaˇ ca. Hk'aˬ nyi tiˉ la nawˬ g'awˇ sheˍ. Teˇ nyi a shehˍ leh, ngaˇ maˇ k'awꞈ leh ve laˬ hpaˇ ca. Neˬ, maˇ maˇ, hk'oˆ te yuˬ hk'e k'awꞈ gaˇ laˬ hpaˇ lehˬ, lo ca k'awꞈ ciˉ, lo ca k'awꞈ ciˉ. Teˇ nyi a shehˍ leh, shehˍ leh leh peꞈ k'awꞈ leh hpehꞈ. Yaˇ gaˇ va lo. Ngaˬ e teˇ hkiˬ maˇ g'a hk'aw lo leh. Kiˇ lo teˇ pehˍ. Naˬ e teˇ hpaˍ mvuhˇ biˇ taˉ ve k'oˆ teˇ ceˇ. Mvuhˇ biˇ taˉ teˇ ceˇ mawˬ. Shaˍ hpu maˇ g'a ceˇ, ngaˬ chaw a puˉ a piˍ liˇ. A piˍ liˇ. Maˇ paw maˇ biˇ taˉ leh, a puˉ a piˍ suhˉ ceh caꞈ ma oˬ ve, suhˉ taˍ caꞈ ma ceˇ biˇ taˉ tuˬ. Uˉ ve laˇ a puˉ oˬ, uˉ ngaˬ oˬ, uˉ ngaˬ viˇ viˇ a teˇ a. Ca yuˬ ngaˬ e uˉ ve g'a ne a. Uˉ ve ca yuˬ ngaˬ e. Neˇ ve g'a cawˇ jaˇ la maˇ hkeh mehˍ e. G'a tuˬ mehˍ laˬ laˬ. G'a chiˇ shiˍ lo. Ngaˬ biˇ taˉ tuˬ caꞈ teˇ ceˇ yaˇ liˇ paw maˇ tehꞈ. G'a yehˬ g'a cawˇ ve. Eˬ, dawˇ chi mehˍ. Dawˇ chi mehˍ. Mehˆ dawˇ chi laˬ, dawˇ chi mvuhˇ dawˇ. Mvuhˇ biˇ taˉ tuˬ te chehˇ ceˇ ha puˉ. Kaˇ laˇ liˇ baw teˇ cawˬ ma k'oˆ laꞈ e. Yawˇ hk'aˬ caˇ daꞈ cawˬ laˇ ve ma, chi hpaꞈ taˍ dawˇ ma o. A ceh k'oˆ leh hkiˬ liˇ maˍ htiˇ hpehꞈ ceˇ shiˍ cawˬ ma k'oˆ e. Ngaˬ ma chi mawˬ baˆ ceˇ mehˍ, hpaˇ k'aw mehˍ. Mawˬ baˆ caˇ shaˉ ceˇ mehˍ. Mawˬ baˆ chi hpaˇ oˬ, g'a k'ai. Ma lo, ma nawˉ hk'e a naˇ lo vaˇ tuˬ caˇ sheˍ leh, caˬ ngaˇ caˇ mawˬ baˆ caˇ sheˍ leh, paˍ kaˬ chi kaꞈ ngaˬ ve. Hk'e ve awˬ paˇ haiˬ ve, awˬ paˇ haiˬ ve, awˬ paˇ haiˬ ve, g'a ca yuˬ ve, a pa na teˇ pa g'a ca caˇ ve, chi ve kiˇ shaˍ jaˇ teˇ ma la awˬ paˇ hk'e te leh. Ngaˬ meh tcuh hpaˇ mawˬ a teˇ nyi ve, huˉ kuiˬ ya ceh nyi leh hpehˇ ve maˇ heˆ. Nyi ma maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aˇ yehˇ shawˍ hkawˇ ceh leh shaˍ caˇ ve a. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh leh mehˉ ha chi ve, a ceh leh hpehˇ ve la. Ngaˬ meh chaꞈ mawˬ neh a ca shaˍ leh k'oˆ leh na, a yaꞈ paˍ chi ve shuˍ pehˇ teˇ mehˍ. Hk'e hk'a te nuˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Laˇ huˍ yaˇ hk'a piˇ ve chi g'a ca shuˍ piˇ ve teˇ g'aˇ chi teˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ yanˇ ve, oˬ teˇ yanˇ shehˍ g'aˇ ve ceˇ, shehˍ hkehˇ k'awꞈ a ceˇ. A yaꞈ ceh leh a ceh leh mawˇ paˉ mehˉ mehˍ chi ve k'o lo, hpiˇ taiˍ laˬ hoꞈ ve hk'e le, huˉ kuiˬ leh hk'e te leh yehˇ la ce la mehˍ.